Nah, mun handak mambasuh sapida mutur kaina kawan lah, asal haja nu julak katupat. Sambil iklan. Promosi. Barasih haja lah. Nah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk ke durian kan siapa? Eh, coba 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 coba. Biasa. Ah, gugup udah. Gugup udah. Bajauh ampih-ampih pang sudah. Sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan, maraga hidin murka. Mantap ini. Terima kasih sudah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe. Ingat, subscribe ya. Kok diam? Subscribe dong. Dan nyalakan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, selamat menonton. Bang Icang. Bajauh ampi-ampi pang sudah, sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan, maraga hidin murka. Iya am. Masih anu jua nih. Mantap. Mahasiswa. Tinggi jua nadanya lah. Tinggi jua. Anu, lihat nih almamaternya, mahasiswa apa, mahasiswa mana nih, kada tahu. Masih hanyar ja kuliah. Hanyar ja kuliah. Wah, anu, mantap ini. Bener. YouTuber jua? Kada. Penyanyi ja. Penyanyi. Oh ya, biasanya sesuai. Tampil-tampil di mana acara-acara kayitu nah. Nah, kayak Tinggi suaranya tuh, tinggi suaranya. Tinggi. Kira-kira timbrenya tuh kurang lebih lawan aku, cuman inya nada tingginya lebih halus. Kira-kira tuh lebih. Ini culai, kalau inya ikam latih lagi, wah. Oh, mantap jua lah. Mantap. Soalnya inya ada bakat, tinggal Bilang aku ganjakan nih lah. Ini kan senior. Oh, jadi karyawan Iya, iya, Sule, iya. Sule jadinya akhirnya. Nah, beda profesi kita. Beda profesi, saling mendukung aja ya. Iya, saling mendukung. Saling mendukung. Jadi tinggal dilatih, dipuas-puas sedikit. Mantap, mantap. Ayo. Charlie. Cukup sini nah. Heeh. Berat suaranya nih. Charlie, Charlie, Cakra Khan. Wih, mantap. Ini lain banar padahal lawan nang Versi sidin, versi sidin saurang nih. Iya, mantap. Ini lain banar. Sangat-sangat berbeda kan. Sangat berbeda. Cuma esensi, warnanya, iya, dengan warna yang berbeda. Warna berbeda, cuma lagu asli memang sudah kelihatan aja nih darinya. Cuma permainan keyboard itu, permainan apa, benyanyi sambil main musik tuh ngalih. Ngalih. Ini chordnya beda dengan nang ada, nang dinyanyiakan Ijai. Heeh. Berbeda inya, chord saurang nih. Kamu pelajari lah. Kawa mempelajari nah. Artinya dengan chord belain, vokal tetap anu, warnanya pun belain. Jadi ini menambah genre sebenarnya, bagus. Bagus, bagus. Menambah genre, artinya kada hanya nang dibawakan Ijai kaya Melayu Banjarnya atau nang identik dengan Banjarnya atau apa. Kawa jua inya membawakan selain itu, kayitu nah. Wah, ini pop pang, agak ke pop pang pinanya nih. Pop, iya, pop Melayu kan, pop Melayu kayitu nah, pop Melayu. Nah, kaya ada Charlie-nya. Charlie, Charlie, nah, berat suaranya. Berat, suara berat. Suara dalam, suara anu nih. Bariton, suara bariton. Rendah, nah. Bariton. Ngeri nih, ngeri. Ngeri, wah. Nih Iwan Fals kah, Charlie kah, atau Cakra Khan kah? Perpaduan pinanya nih, berikan. Gabungan, gabungan. Kaya gabungan. Bajauh ampi-ampi pang sudah, sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan, maraga hidin murka. Nah, ini dia. Dapat nadanya nah. Mantap. Karena nah. Ini karena, karena ini, karena nih, Jai. Nadanya yang biasanya aku bawakan nih sama. Oh iya iya. Parak sama ya kalau anu kan. Sama. Mirip. Bagus sih, anu, variasinya tuh. Ih, mana begitar tadi kan? Begitar. Begitar. Mungkin nih aku menangguh, tengah malam, saku labih tengah malam. Saku jam 2 malam nih ya. Jam 2 malam nih. Oh, jam 2 malam maulahnya, pas orang sunyi-sunyi kan. Begitar, alunan gitar dengan nada kayitu kayitu nah. Mungkin apa ya, tadi kada perlu pengeras suara kaya mikrofon atau apa ya kalo. Cuma ini dari hati pang perasaku nyanyi nah. Mantap ini nah. Pengalaman pribadi nih. Pengalaman. Pengalaman. Kalau dikaitan sama binian, ikam ni bala, bajauh, bajauh, kayak itu lah. Kira-kira tuh lah inya manukan kayak itu, Bang. Menyakiti seorang aja mungkin. Urang mana inya nih? Kurang tagang sekali. Wah, gumbil kah? Coba gumbil juga di Banjar nih. Gumbil masuk ngawang tuh, ya Allah, gumbil ya Allah. Bah, kisah kada tahu urang sama pada bahan musisi kalau. Kada tahu aku. Sama bahan musisi. Kada tahu aku nah, cuma ya ada pang mirip kawanku, kawanku mirip orangnya nih. Ngarannya Huda. Oh, Huda. Huda pina mirip ikam. Dangsanak tuh sakataraan. Oh iya, oh iya, dangsanak Huda. Pas mengirim siapa jar ngarannya, jar adalah bapadah. Muhammad Husni Riyadi. Oh. Bajauh ampih-ampih pang sudah sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan maragahi din murka. Nice. Versi dangdutnya, guys. Powernya kuat banget. Iya, aku kayak setuju versi dangdut jadinya. Powernya versi dangdut, ya emang lah. Memang dangdut tapi power, power. Powernya dapat udah. Ini, bagus ini. Tebal, kuat. Bener, Mang. Ini kalau nya di akademi kayak suaranya Reza. Reza lah. Oh, Reza, Reza. Iya. Mantap toh. Masih banyaknya kayak lagu Arab. Kayak Nasr ini. Oh iya iya, mantap ini. Berartinya memang Bah, basiknya nih mantap sudah, kada usah. Tadi kada usah bamikrofon nang Hah? Inya gin gancang bener suaranya, powernya dapat gitu. Powernya oke. Mantap. Nyanyi dangdut kamu nih. Menyanyi dangdut lah. Nah, mantap. Bah, mantap. Siapa ngarannya nih? Ini ngarannya Saiful Ahyar. Ahyar. Siapa? Ahyar? Nah, mantap Ahyar. Mantap. Thank you, Ahyar. Oh, kopiah juga, ini banyak kopiah nih. Bakakan nih. Bajauh ampih-ampih pang sudah sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan maragahi din murka. Mantap ujungnya lah. Asa nyaman didangar nah. Nyaman. Ujungnya. Anu. Dinamikanya dapat bener. Nah, Dinamikanya dapat bener. Artinya penyanyi itu ya kada harus tangah kancang ngomong, tapi ada pang dinamikanya perlu, ada yang perlu, memerlukan itu ada. Mungkin kelembutan inya, itu nah dapat. Mungkin inya ini dilihat, mun aku lihat inya ini kayaknya penyanyi pop. Oh, penyanyi pop. Ada memang rasa-rasa ada pop-popnya kayak itu nah. Lawan di segi permainan gitar inya, akordnya tuh memang ada degradasi yang balain-lain gitu nah. Jadi diciptakannya seorang, makanya nyaman kalau terakhirnya didangar nyaman, balain pada nang ikam ya lah. Lain, artinya berhasil ini untuk, kayaknya inya lebih ke pemain musik sebenarnya. Pemain musik ini lah. Cuma bisa juga bernyanyi. Oh, Aku nangguh kayak itu pang. Iya. Iya. Inya pemain ini, keyboard. Oh, cocok. Pantas. Main keyboard artinya Pantas. Kelebihannya ada di permainan musik, Vokalnya ada jua, inya bagus jua kayak itu nah. Iya. Terima kasih. Mantap, mantap. Ibnu. Ibnu, Ibnu Faruk. Oh, Ibnu. Mantap Ibnu. Thank you, Ibnu. Nah, ini ada lagi. Ini kalau kada salah terakhir nih. Challenge Karamunting ini kada diumpati oleh yang muda-muda aja. Ini ada sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada lagi penyanyi ya? Juga kalu. Goyang. Anu umbai juga kalau roll. saya itu ya. Bajau Wah, ya. Ampi-ampi pang sudah Oke. Sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan Maraga hidin murka. Nah, mun handak mambasuh sapida mutur kaina kawan lah, atar haja nu Julak Katupat. Nah, sambil iklan. Promosi. Nah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Masa kendaraan kan siapa? Sidin, sidin. Aduh, Julak, Julak. Aduh. Gumbayana. Julak Arul deh. Julak Arul. Sidin nih mambasuh aja di muka rumah sidin di Tuba. Oh. Asam cangkok sana. Iya, iya, iya. Nah, jadi ini di sala-sala mambasuh sapida motor, sidin umpat jua Karamunting Challenge. Dasar nah. Sidin mantap, senior nah. Dari umur dulu senior. Iya. Dari umur dulu. Mungkin buhannya penasaran kayapa garang jar nang aslinya. Penyanyinya, ih? Ah, nang penyanyi aslinya kaya apa jar? Nah, kaya apa ya? Nah, dangari tarus lah, jangan di-skip lah. Pampiannya, pampiannya nah. Ayo, coba nah. Inya kada bapakita, pasal kada bapakita. Sabujurnya salah bahasa. Bahasa. Salah bahasa ya kalo. Iya. Ini cuma kada dikat pang nih nah. Iya, kada dikat-katan gini deh. Iya. Apa ya real jurang tuh? Iya, iya, coba lah. Nah, nadanya samalam di mana mainnya, Col? Di F kah? Di F kah, di D kah? Pokoknya itulah. Ah. Bajauh ampih-ampih pang sudah, sadang-sadang kami tahu ini bala yang diulah Tuhan maraga hidin murka. Col, sariki, Col. Nah, kaya salah lirik, Col. Nang turunnya. Nah, sakali am lagi nih ya. Sakali pulang. Sakali pulang am lah. Tes coba aku, asa. Hah? Biasalah. Eh, bisa, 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 bisa. Eh, coba, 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 coba. Bac. Biasa. Ah, gugup udah. Gugup udah. Bajauh ampih-ampih pang sudah, sadang-sadang kami tahu ini bala nang diulah Tuhan maraga hidin murka. Woi. Mantap ini. Nah, tadi aku singhaja memang nyuruh bahasa. Dasar nyaman makanya didangar. Tadi, ah, aku sopan debat. Itulah. Dasar nyaman didangar, makanya kita kerjain suruh bahasa. Ya, itu. Ikam sebagai apa ya? Musisi atau seniman lah di Banua nih. Jaka ada jua. Harapan ikam nah gasan para penyanyi-penyanyi atau gasan para pemusik di Kandangan ini apa? Nang nyata aku handak ibaratnya kaya penyanyi atau seniman itu, pemusik itu dedikasinya terhadap Banua untuk memajukan Banua lewat kesenian, lewat seni tradisi, seni dan budaya. Nah, kalau aku itu pang, cuma ini banyak lah, banyak nang kulihat kakanakan wahini terkadang katuju menonton nang kaya K-pop, kebarat-baratan ya kalo. Pahampiannya tahu umpatnya jua nang kayanya banyanyi-nyanyi lagu K-pop banu, terkadang nang tuha banu sarik aja ya kalo. Lagu nang apa nih, itu tuh jar ya kalo kan. Nah, nang kaya itu tuh ya kawa kita nang tuha-tuha nih, apalagi nang kaya ibaratnya nang kuitan-kuitannya kan, mun kawa lajari lah inya nang banyanyi-nyanyi lagu-lagu Banjar atau mengenal dengan adat istiadat budaya saurang ya kalo. Gitu. Jadi kita jaka anu tuh karena kita dilahirakan di sini, kayanya inya kada lupa akan budayanya saurang kaya itu nah. Bujur, bujur. Ya kalo, amun kita, maka kita budaya kita nih kada pang ibaratnya menjerumusakan, kada ada jua kita. Mun nang kaya budaya bakalahi tu jangan dituruti maksudnya, itu nang kada baik ya kalo. Itu maksudnya tuh ada nang budaya nang misalnya urang bapangantinan, eh tuh gini urang bagotong royong bisa, kada urang bajapin aja lakunya. Nah, mandangannya kita maanu sarubung atau apa itu tuh masuk nilai anu jua, artinya wah ada gotong royong sesama ya kalo. Iya. Oh, di pangantinan di kampung masih tuh. Iya. Nah, maksudku tuh ajarakan pang nang kaya itu, inya banyak mengandung nilai-nilai moral adat budaya kita nih. Kada nang hanya nang khusus baramian haja, kada. Ada jua kaya itu nah, kesenian apa pun, apa budaya apa pun ada mengandung nilai moralnya. Nah, jadi kada anu, kada diremehakan itu kaya itu nah. Itu pang kahandak saurang tu modelnya ya kalo. Ya, oke. Nah, Terima kasih Bang Ancol, Bang Ijay. Iya. Oke. Mohon maaf lah, tadi ada bagayaan-bagayaan. Oh, kada apa-apa kita. Dan terima kasih pada kawan-kawan yang sudah umpat Karamunting Challenge, walaupun ini kada bahadiah tapi buhan ikam tuh bagus banar lah semangatnya luar biasa. Karena membawakan lagu Banjar. Ah, mantap banar. Mudah-mudahan kaina kita ada rajaki, jadi kita mengadakan challenge lagi Amin, amin. Amin. lagu bubuhan Karamunting lagi Ya, ya. dan kaina ada bahadiah. Nah, Mudah-mudahan nah, kaina itu. Kawanan nang ini umpatan lagi lah. Mudah-mudahan. Harus itu, harus umpat lagi itu. Ini masih banyak nih penyanyi-penyanyi yang bagus. Oh, banyak lagi nih kita hadangi. Iya. Tunggu Mungkin buhannya karena auran kah jadi kada sempat maulah tuh nah. Padahal masih banyak lagi nang bagus-bagus banyanyi. Nah, mudahan kaina bila ada acara lagi lah, kegiatan kaya ini atau event challenge lagi. Nah, umpati. Umpati. Sip, sip. Umpati. Mudah-mudahan kaina lah di berikutnya nih kita insya Allah mudahan ada hadiahnya. Ada rezeki. Mudah-mudahan, amin, amin. Ya kalo. Terima kasih kawan-kawan sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.